Naiba de naithao sisi, hadi bo naithaobi, pukhuri bo naithaobi, khurao bo naithaobi. Nikhao era bo kharmin masi dongkho. Kharmin la bla naikhase mithinang. Tei phaini hada nailainang na, bede thidu. Oi, huku naja? Sere bo, mojang bile sere lu. Mithiya boss. Nisi nung bukho? Area ni simi le sere do. Mithiya boss. Taknan bisingha pun details an khai khoi ri. Nya khara khama der se jamang. Okay, boss. Kan jabal le misainju la. Oi. Apa sih, apa sih? Ibu sere mithikha. Ini misain khobor la de. Khub mojang jang hai misainju kho. Details mega. Jaba. Details. Bro, gan bong sai no ho. Details. Anu mas misi sumala. Details mega puni. Phone lagai sang. Nusun gisa side thangsa. Nungbo thangsa. Gisa personal kar sang. Hello. Hi. Sere nung? Ang Thaosen se. Sere ba? Bhai, nolaini Thaosen bhai. Hinjaba? Miya nungkho lama ha nuba. Ang gibir jalanglakha. Oda horabo thuba saomi anuba. No jadi jadi jabamo. Niya khabo samaolanglakha. Bede thima tu. Odebani hamjaodu thi ang nogo dua thi halaba. Sindi. Nung bede baodu bukhobe thi hala. No thiyaba grao de ang dictionary giri bukhebo mithila. Acha. Olaise. Dei. Answer kho ani 3 din ni bisingha nangre. Only 3 days. Nung thikhan jama de, ang nang ni mithiya. Bhai, thiphi eba sin grao dong ba hapsawa. Sir, bumsini information makya? Sere misainju? Okhali ni. Nabo je the, nabo je, mithikha. Phone khlai, phone khlai, phone khlai. Ke, ring jakha. Aru unknown number. Hi, ang Guphu se. Miya nungkho nuba thiba, khanai leba, hathai phuba, muthai na khabo, alu muthai le jaba. Yo. 3 din yaohon ani answer nangre. Sindi. 3 din yaohon ang nungkho phone khlaima, no kunu mutane nangya mithikha. Acha, thik hai de. Yo. Hey, era sangkha paisang era. Sir. Mobile charger sapha, battery giri kya? Dei. Hello? Ang lama ha seng bisini humbai du. Saojang. Bute mining mithiya. Ang bujang je. Senglai re. Sere jang chulai. Sini belong! Sini belong!